Ngülliw ta pewen ñi fün. Pewen ta pengekey fütra ñi apüd pire wingkul mapu püle. Fey ta rumeñma poyen fütrake mamüll pu pewenche mew. Kom pu pewenche müleyelu fütra wingkul mapu püle, rumeñma ekukefingün tachi ngen, safi nielu ta feychi fütrake pewen mamüll, fey engün am ta elukeetew kümeke fün tañi küme mongengeam. Pu pewenche ta rume llawmakeyngün ngülliw yafütuafiel. Kakewmechi fillke iyael dewmakeyngün. Kochike ka chadingechi kümeke iyael ka putupeyeael. Ngülliwayem ta pu pewenche, kom yewkeyngün wingkul mapu püle kongimeafiel ngülliw. Rukawpukeyngün peweñentu mew ka mülenagpukeyngün walüng antü. Dewma mawünyem nagpatukeyngün chew ñi mülepeyüm. Kom wiñamküpaltukeyngün ñi trapümelchi ngülliw ñi küme mongengeam kom tripantu. Tukulpan: ngülliw, peweñ, wingkul, pire, kimün ka kümeke üllüm mapuche iyael.